Oke, sanak, basobok lo jo kami liak, keluarga Malampah Kocak. Mungkin kami kali ini cuma tigo urang, sanak. Dek kawan kami berhalangan hadir di hari Sabtu, bini nyo manggaleh di pasa. Ha, tu terpakso kami batigo untuk memenuhi permintaan sanak lai. Ha, kami ado requestan dari sanak. Yang pertamo tu tentang plesetan kata patang, sanak. Pertama kami dapat requestan dari YouTuber Tigo Nagari, yaitu YouTuber Kanda Pasaman. YouTuber ko tentang baburu-buru isi channelnyo, sanak. Jan lupo subscribe ya sanak channelnyo. Namo channelnyo Kanda Pasaman. Kanda Pasaman patang ma-request tentang baju biru langan panjang. Baju biru langan panjang. Apo arti itu, Mega? Bikin rindu berkepanjangan. Ha, itulah artinyo, Kanda. Baju biru langan panjang, bikin rindu berkepanjangan. Selanjutnya ada juga requestan dari abang kami, yaitu Abang Andre. Abang Andre urang Lubuak Mantuang. Ha, yang me-request tentang ladang panjang. Ha, apo arti ladang panjang tu, ko? Ladang panjang. Lamonyo panantian panjang, bajadi jo urang. Ha, itulah Bang Andre. Jan sampai tajadi dek Bang Andre suak. Nampak Bang Andre lah lamo jo kakak tu lah. Kok dapek dipacapek lai Bang Andre. Buliah bagalek gadang lo lai Bang Andre. Ha, untuk sanak yang ka ma-request, yang ado atau requestan dari sanak yang namo kampuang sanak atau apo-apolah sanak yang sanak request untuk video kami, silakan request sajo sanak di kolom komentar kami, akan kami buekan video sanak. Bagi dunsanak yang alun mandukung channel kami ko, tolonglah sanak dukung channel kami sanak dengan cara subscribe, like, comment, and share. Dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinyo sanak untuk mandapek video terbaru dari kami ko. Yo, kadang sanak ko nyo amuah manonton, tapi ma-subscribe ndak amuah tu nak. Padahal subscribe tu gratis loh, sanak, berpahala malah. Berpahala lo lai. Berkembang lo channel kami, tambah semangat lo kami make video, sanak. Tolonglah sanak, please sanak, subscribe, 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 sanak. Dan subscribe, subscribe. Murah ma-subscribe tu nak, tinggal manakan tombol subscribe, ditakan, di-subscribe itu sanak. Tolonglah sanak, please sanak, dukungan sanak sadonyo, sanak, terutamo warga Malampah, Tigo Nagari, Pasaman, Sumatera Barat, Indonesia, pokoknyo sado sanak, subscribe, subscribe, subscribe. Mungkin itu sajo dari kami sanak, kami akhiri dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.